अरे सगनलाल जी, राम राम। ओहो, राम राम प्रभुलाल जी, आओ। अरे वाह, आज तो व्यान जी भी आया है। अरे सगनलाल जी, ये तो शबती मेन होम मिनिस्टर है माके। अरे लाड़ी अणा के सही री है, अने भले अणा पहला लाणो तो मो, जो शबती आखिरी में ही रही। अरे मालक सा बिराजो नी। अरे व्यान जी बिराजो, बिराजो। अरे उबा क्यों आप, बैठो। अरे व्यान जी सा आप बैठो नी। अरे आप क्यों उबा है? काउ सा पामणा, अरे नानी नगे नी आई री है, नानी बुलाई दो नी सा। अरे मारी घणी इच्छा है कि मूं उनती वात करूं। काउ सा पामणा, अरे नानी की बई भी नगे नी आई री है, मना बुलाओ नी। अरे वी रेता तो हऊ रेता, थोड़ो वात विचार को आनंद भी आतो। अरे पामणा, गाम गोयरे साणा थेपी री वा तो, वा तो नी आवे। नानी बुलाई दूं मूं रे। कलुड़ी, ए कलुड़ी। लो सा व्यान जी, वा नानी आई गी आपके। मलो आप अणती। राम राम सा। राम राम बेटा, राम राम। काउ रूपली का जीसा, काउ नानी तो घणी रूपारी है तो। अरे व्यान जी, मार पे गई है या। का बेटा कलुड़ी, कई काम कर री है, कई काम साली रो थारे? कई काम नी चाली रो तो, मूं अबार बाल में उ जुआ को तेल भरवा वारी थी। अरे मारे मातो घणो गड़ करे, जुआ पड़ी गी ने बई ने क्यो, जो मूं तेल भरी ने अब मेड़ी पे बैठवा वारी थी, जितरू मां जीसा ने बुलाई लियो, आप आई गया। तो काय कलुड़ी, थारे जुआ कई थी पड़ी गी? हैं? हापड़े कोनी तू रोज? कोनी, मूं तो रोज हापड़ूं, पर अबार आ 10 खान दन पेला मूं मारे मामा जी के वां मांडा में गई थी, जो 2-3 दन थी री वां, टेंट की गादी रजाया ओढ़ी, जो वणा में थी मारे जुआ पड़ी गी। अरे, या तो मजाक करी व्यान जी। अरे, आपके जो पूछनो पूछो अणती, कोई जुआ हुआ नी पड़ी। अणकी बई यूं केती री अणे के आ माथा में कसा साले, अणके तो भूर, अणके तो माथा में। अणकी बई ने अणे कही दियो के जुआ पड़ी गी, तो ये हमजी के हाँ जुआ वई गी। काउ व्याई जी, भूर मतलब? अरे भूर मतलब डेंड्रफ हो, तो नी हमजो थी। देख नानी, एक वात मूं तो पूछूं, ए सब जणिया मूं के के मूं गीत गाता नी आवे, ने मूं एकली हूँ जो घरे काम करूँ, जो मूं सबके वां गीत गावा जावा कोनी, ने गीत गावा जाऊँ तो सबती पासे बाऊँ। तो काय मूं थारती पूछी री थी के थो गीत गाता आवे? गीत गाता? हाँ, गीत गाता तो आवे, पर सब गीत नी आवे मो। मो नरई गीत आवे ने नरई नी आवे। अबार मां मामा जी के वां मांडा में तो घणे गीत गाया मने। तो काय कलुड़ी, अरे एक आधो गीत गाई ने हुणा कोनी मो, तो मो विश्वास वे के जणिया में तू मारी नामोशी नी वेवा देगा। अरे गाम में सब मो अरुमो दे जणिया के भाभी थाए गीत ही नी आवे ने गीत ही गावा नी आवो ती। ए गाई दे कोनी बेटा एक आधो, तो मो विश्वास वई जा। ना दाऊजी रा केना तो मान्या करो, बना सड़के मदरसा में जाया करो, बना सीरो गरम, मेरी पुड़िया नरम, बना आलू में डालू मसाला गरम, बना आलू में डालू मसाला गरम, बना काको सारा केना तो मान्या करो, बना सड़के मदरसा में जाया करो, बना सीरो गरम, बेनी पुड़िया नरम, बना आलू में डालू मसाला गरम। वाह कलुड़ी, नाम कर दियो तने नाम। और तू मारे गाम में गीत गावा जागा नी जाएगा वहाँ, मारी तारीफा पुल बंदेगा अबे तो। देखियो व्यान जी, सोरी कड़की आकी, अरे सर्वगुण संपन्न है। आप तो मांडा की तैयारी करो। अरे कम्या देखा की कोशिश मत करो आप तो, कम्या होते ही नी मलेगा आपे। अरे व्याई जी, अरे मारा सोरा लिपण में भी कट कम्या कोनी है। अरे वणके बराबर की वणके नक अतरी होड़ी नी कसे गाम को कोई सोरो। अरे गाम में थी बैठी रही ने होदो नी, तो ये मारा सोरा हरी को सोरो नी मले थाए। अरे थाए हुना री को जमाई दीरो मूं। ओ व्याई जी, अरे आपको नानो सर्वगुण संपन्न है, मानी ली मने। पर हाँ, नाना है मोकली मत दीजो आप। मु मांडा पेला नानी बताऊंगा कोनी। मु नानी है मांडा में बताऊंगा। सोरा ने सोरी को हामनो व्यवहार नु हम कट भी। अरे, माके रिवाज कोनी है। मारे परिवार में आज तक कोई ऐसो सोरो या सोरी नी हुई, जने मांडा पहला लाड़ा लाड़ी देख लिया वे। अरे, ये वात को पूरो ध्यान राख दो आप। अरे, व्याई जी, नाराज मत वो, वो भी मारो सोरो है। मु खुआ कोनी वादक, पण को पग नी निकर्या करती बारे ने, आपके यहाँ आगा कोनी। आप तो मारे हंडे साली ने मांडा को लगन निकारा, अभी तो मुहूर्त निकारा, अभी काले परसों जाई ने, ने मांडा की तैयारी करा। आपने क्यो है कि 2 महीना मांडो करनो, मारो विचार है कि 1.5 महीना बाद ही कर दूं मु। आप तो चिंता मत करो, मारा अड़ी ती कट भी। काय रूपली का जीसा, आपणे एक ही सोरो है, थोड़ो हऊ टेम तो मले, आपणे हऊ धूमधाम थी मांडो करांगा। ने हाल तो आपणे 3 महीना पहला तो रीत कीधी ने, अणी मांडा है 5-6 महीना तो टारो ने टारो। यो कई असे को उपतार में कई मांडो जमई रा थी का हो? अरे व्यान जी, मु तो मांडो 2 साल नी करूँ भले ही, पर मारा जीसा है जो कि खाट पे पड़त पड़िया भी। अरे अभी जावा की कगार पे है, टेम कोनी वणा के पात्रो। अरे मैंने वणा ने क्यो कि सोरी को मांडो कर दो महीना 2 महीना में, जो मु देखी ने मरूं। अणी भले उपतार में मांडो जमाई रा मी। वाह जी, अरे व्याई जी की यही इच्छा है तो ठीक है, करांगा, जमावांगा उपतार में। ओ, कई बात कोनी, जशो वेगा माका ती वशो काम करांगा ने वशो मांडो करांगा।